دوٚپمَے، اگر ایٚکسکرشن نِیہِ ہا، سُہ اوس مےٚ فٲیدٕ، مےٚ دِیہِ ہا 500 رۄپیہِ مول سۭتۍ۔ نِیَن، نِیَن۔ ییٚتہِ نہ نِیہِ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گوٚبریو۔ ہاں۔ پگاہ گژھو ایٚکسکرشن۔ شُرٮ۪و، ایٚکسکرشن حظ چھُ گژھُن، تیٖر ژَلناونہِ نہ چھُ گژھُن۔ ہے، کَتھ ژھۄپہٕ؟ ٹیٖن ٹیٖن چھُ کران، ژھۄپہٕ چھُٹنہِ۔ نہ حظ، خوشی حظ چھِ۔ ادا خوشی چھِ، سۄ گٔے صُبحن، آز کَتھ؟ اَسہِ حظ چھُ زَن ییٚتی، یہِ چھُ یِوان، یہِ حظ خرٕچ نہٕ اَسہِ سارٕ گرٕ۔ آ۔ پگاہ کیٛاہ أنِو میٛانہِ خٲطرٕ؟ تٔمِس گٔے زبان۔ پگاہ کیٛاہ اَنَکھ میٛانہِ خٲطرٕ؟ بہٕ حظ اَنہٕ زوٚمبرٕ ٹھوٗل۔ تہٕ؟ پاے تَتھ تہٕ کرٛٮ۪ہن ماز۔ تہٕ؟ شاباش۔ مےٚ واتیا پَنُن نیٖرِو حِصہٕ؟ سَر، أسۍ کَرو حظ گرُپ، گرُپ۔ آ، تُہۍ کٔرِو گرُپ چھُوا، یا گرُپ چھُوا کَرُن، کیٛاہ چھُوا کَرُن، مگر مےٚ گوٚژھ پَنُن حِصہٕ واتُن۔ پَنُن آز چھو حِصہٕ۔ 1 بجہِ چھُٹی۔ گٔے یَلہٕ۔ تُلو، مےٚ چھُ وَردی چھَلُن۔ یہِ حظ چھِ ریگولر چھِ مےٚ ایٚکسکرشن چھُٹی یوت دِنۍ۔ بوزُن، وۄنۍ کیٛاہ اَنَکھ پَگاہ سۭتۍ ژٕ؟ ؤتھِو وۄنۍ نٮ۪برٕ کَنو کَرو کَتھ، ؤتھِو۔ ؤلِو، ؤلِو، کٔرِو مَشوَرٕ۔ مےٚ نا پرٛاریوٕ زانٛہہ۔ وَنہٕ کیٛاہ اَنہِ؟ پانَے کرٛٮ۪ہن مازَس منٛز چاے۔ پنٛنہِ سو۔ یُس سُہ شیٖشوٗ چھُ آسان یَتھ منٛز۔ اچھا، تھرماس۔ ژٕ کیٛاہ اَنَکھ؟ بہٕ اَنہٕ بِسکوٗٹ، ہاں۔ دال تہٕ پَلیٹ۔ ہوٚکھ چیٖز نا تھاوٕ ییٚمِس، اَتہِ چھِ نَستہِ آسان پٕژَن۔ اَسہِ موٚکُر۔ وَن ژٕ کیٛاہ اَنَکھ؟ یِم چیٖز نا چھِ اَنان، زَن چھُ پلاسٹک کٕننہِ درٛٲمٕتۍ۔ ژٕ ہاو أنۍ زِ یِم گِردٕ، نرم گِردٕ۔ بیٚیہِ أنۍ زِ تھٔنۍ سۭتۍ۔ ژٕ أنۍ زِ ہُہ ماز تٔلِتھ، ہاں؟ ژٕ کیٛاہ اَنَکھ؟ بہٕ اَنہٕ، اَکھ اَنہٕ بہٕ گِلاس۔ ہاں۔ بیٚیہِ اَنہٕ بہٕ مَجمہٕ، ہُمہٕ پَلیٹ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ، ہاں۔ دستار خان۔ ہاں۔ بیٚیہِ چھِ یِم چمچہٕ چھِ۔ ہاں۔ بیٚیہِ اَنہٕ بہٕ بِسکوٗٹ ڈَبہٕ، ٹھیٖک چھو؟ بیٚیہِ چھِ اَنُن شیٖٹ۔ شیٖٹ تہِ، آ۔ مگر گرُپَس چھِ ترٛے، اگر بیٚیہِ کانٛہہ رَٹُن نا۔ ٹھیٖک حظ چھُ، مگر ہُمِس کیٛاہ وَنِو سَرَس؟ سَرَس حظ دِمہٕ بہٕ چوب، ژٕ اَتی بہٕ پَکھ سۄ ژٕ۔ کَرِ خاص ژٕ تہٕ چھُ۔ پَتہٕ۔ سُہ ہا چھِ کھوژان مےٚ ہُپٲرۍ۔ مےٚ چھِ پَے، ژےٚ چھُ مول تہِ کھوژان، وۄتھ۔ ژٕ وَنَے ژےٚ سُلی۔ تُلِو نیٖرِو ؤلِو۔ ہاے میٛانہِ خۄدایا، لاگتہٕ حظ رحمتِ بارانہ۔ ہَے، بہٕ آوُس تَونہٕ، بہٕ چھُس زَن پنجابَس منٛز بَسان۔ خبر یہِ ویس کوٚت گوٚو، ویسا؟ آکھو، کیٛازِ چھُکھ واتان اورٕ یِتھُے؟ اَتھ چھُنہٕ گژھان اورٕ بگڑاے۔ ہتا بگڑاے ناو، گگڑاے، گگڑاے۔ آ۔ اَسہِ چھُنہٕ گژھُن پگاہ ایٚکسکرشن۔ ہتو، بیکلا، صُبحن آو اَسہِ اِنشاءاللہ تاپھ۔ کیٛاہ ہو اَدٕ؟ اگر نہٕ کوٚرنَس دورٕ تہٕ۔ ہتو، بہٕ حظ دِمَے 15 ڈبلہٕ صُبحن، شۄنٛگُو شۄنٛگُو۔ صُبحن کٔژِ بجہِ چھُکھ تُلُن؟ صُبحن تُلُن تہٕ نٮ۪ماز چھُنہ پَران سحرَن۔ مےٚ تُلۍ زِ 2:30 بجہِ، 2 بجے تہٕ 30 مِنَٹ ہو۔ اَکرکرشن چھُ یہِ گژھُن کِنہٕ بارڈرَس پٮ۪ٹھ جنٛگَس؟ شۄنٛگُو، شۄنٛگُو۔ ٹۄٹھ۔ بانٛگہٕ پَرَکھ ٹۄٹھ۔ خۄدا باورٕ کوٚر مےٚ گاو۔ شۄنٛگ واپَس۔ ٹۄٹھ مےٚ کَڑان نالو یِم دَپان أسۍ آیہِ وَتھٕ وَتھٕ۔ ہتو، اَسے وۄنۍ 20 مِنَٹ گٔے شۄنٛگمٕتِس، ژٕ کیٛازِ گوٚکھ باورٕ؟ بہٕ کیٛازِ گوس بے تاب؟ یہِ حظ چھُ گژھان اِنسان، شۄنٛگُو شۄنٛگُو، بہٕ ہا کَرَے صُبحٲے آلو۔ چھُنہ صُبحن گژھُن ایٚکسکرشن اَوَے ہو۔ تُل، تُل، لگے شۄنٛگ، شۄنٛگ۔ بنہٕ تُلہِ مےٚ سُلے۔ شۄنٛگُو، شۄنٛگُو۔ نو بجے کٔژ؟ اوے صبا۔ وۄتھ لگے 5 بجے، پانٛژھ۔ تِم آسہِ نہٕ ژھانٛڈان، تِم آسہِ نہٕ اٮ۪کرکرشن وٲلۍ پکان۔ وۄتھ۔ وۄتھ لگے، وۄتھ۔ سرٛان ناو کرے بہٕ۔ نیر ما اوکر موکلی تن مےٚ توش نیر۔ او، او۔ ؤلِو، ؤلِو، أسۍ چھِو اندر، أسۍ چھِو اندر۔ السلام علیکم۔ کتھ وُزناوو محلہٕ؟ أسۍ گٔے ترٛیٚیہِ ہُشار محلہٕ۔ ہاو۔ مۄکلو تو؟ اوا، مےٚ مۄکلو۔ سۭتۍ تُلوو سامان؟ او، سورُے سامان۔ ہاو، ژےٚ کیٛاہ تُلُتھ؟ مےٚ چھِنو یَتھ منٛز تِمے بانہٕ یِم ژٕ وَنیوُ صُبحس۔ ژےٚ چھُ اَتھ زَن سرحدس رٲچھ کوٚڑمُت، ژےٚ کیٛاہ ہاو تُلُتھ؟ مےٚ تُل شٲٹہٕ زٕ، بیٚیہِ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ بانہٕ۔ آ، گوٚو اَصٕل۔ پَلو تُلۍ تہٕ سۭتۍ آبہٕ لڑایہِ خٲطرٕ۔ آبہٕ لڑایہِ خٲطرٕ، آے شاباش۔ ؤتھِو، ؤتھِو، نیروا؟ ژٕ وَن تو مےٚ اَکھ کَتھ۔ آ۔ مٲلۍ کوٗتاہ دیُتُے؟ تٔمۍ دیُت مےٚ 15 رۄپیہِ۔ ژےٚ؟ مےٚ تہِ چھُ 19 رۄپیہِ۔ ؤتھۍ، ؤتھۍ۔ پٔکِو، پٔکِو، ہُم آسن پرٛاران۔ چون مول چھُ بیکلا اَنان اورٕ یورٕ تھپہِ پھٔسۍ۔ ژٕ وٕچھ، پونٛسہٕ چھِ بَران أسۍ ہو، پرنسپل کیٛاہ چھُ بیٚہوان بٕتھِ فرنٹ سیٖٹَس چھُ بیٚہوان، یہِ گٔے نااِنصٲفی اَسہِ۔ پَکھ ژٕ، أسۍ درٛاوو گَرِ چَکرَس دِ نظر، زَن چھُکھ پٮ۪وان پَکناوُن گُر۔ مےٚ ہا مۄکلیو پٮ۪ٹھ۔ یہِ گوٚو ایکسکرشن، یہِ نار لَگٲیِتھ أسۍ ایکسکرشن یِنَس۔ 11 بَجہِ وٲتۍ أسۍ، 11 بَجہِ، صُبحَن چھُ پَے کٔژِ بَجہِ درٛاے؟ بٲنٛگِس ٲس بانٛگ پَرنَے، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ درٛامٕتۍ چھِ۔ ژھٕن وۄنۍ سۭتھی بَلاے۔ کوٚت کَر وۄنۍ بہٕ وَردی؟ أسۍ کَرو آبہٕ لَڑٲے۔ تو پٲزار سَر، آے، آے چھُ پَکان سَجی چوک۔ تو پٲزار سَر۔ گوٚبریو، تُہۍ چھِو نا میٛٲنۍ سٹوٗڈنٛٹ؟ اَہَن حظ۔ وَردی کَتہِ وَردی؟ یہِ کیٛاہ سا، کَڑے نٮ۪بَر۔ معافی گٔے سر، معافی سر، معافی سر، معافی معافی۔ تُہۍ چھِو نا ایکسکرشن آمٕتۍ؟ ایکسکرشن نہ، گوٚو نہٕ نژنہِ یُن۔ یہِ نو ییٚتٮ۪ن ڈٔلِو۔ ہۄکھ چھا ییٚتٮ۪ن نِشان، یہِ نو ییٚتٮ۪ن ڈٔلِو۔ آز ترٛٲیزِو وۄنۍ یَلہٕ سر۔ نو، مےٚ کتہِ چھُکھ نہٕ۔ ہے! بہٕ کتہِ ترٲے زِ باپار؟ ییٚتہِ۔ ہے، کَڑ وَدُن پَلو نٮ۪بَر۔ کٔڑِو پَلو نٮ۪بَر، ییٚلہِ أسۍ یِم یہِ کیٛاہ ہاو کَرِ؟ آزے چھِ ایکسکرشن، ییٚلہِ أمِس آز کھوژو، پَگاہ کیٛاہ کَرو؟ ؤتھِو، أسۍ چھِ گژھان آبہٕ لڑٲے کَرنہِ۔ ؤتھِو، ؤتھِو۔ تھۄکھ ژھٕن نہ، نہ، یہِ بابرا، أمۍ زَن آوٕے یورٕ یُتھ وٕچھِ۔ مگر آز کل چھِ یِوان یِم کھٔرۍ چھِنہ یِوان یورٕ ایکسکرشن۔ کھرِ کھٔرۍ، اَدٕ بہٕ آسان نظر یِمَن بالَن پٔتۍ کِنۍ۔ آسان خبر کپٲرۍ کپٲرۍ، تِیا؟ ایکسکرشن گٔیاو سون، أسۍ ٲسۍ تُلان بتہٕ پھٔلۍ صُبحن سۭتۍ۔ اوسا؟ ٹھیٖک چھُ نا، یِہوٚے چھُ سون ایکسکرشن گٔیاو یُن، أسۍ ٲسۍ تُلان بتہٕ پھٔلۍ اکھ گرِ سۭتۍ۔ چھُنہ نوٚو، أسۍ ٲسۍ نِوان گنجہِ بانس منٛز اتی، ٹھوٗلہٕ ٲسۍ دِوان گرِکۍ کٔرِتھ، آز گوٚژھ نہٕ کۄکرِ بۄن آسنُے کینٛہہ، ہاں؟ تَتہِ گٔژھ آسٕنۍ ٹھوٗل ترٲیِتھ۔ بِلکُل۔ نہ، وۄنۍ ما روٗد سُہ زمانہٕ؟ اَدٕ با مےٚ چھِ یِم کیٛاہ أنۍمٕتۍ یِم شُرۍ ایکسکرشن۔ مےٚ چھُنہٕ تران فِکری، یِمو چھُسا بہٕ اوٚنمُت ایکسکرشن کِنہٕ مےٚ چھِ أنۍمٕتۍ یِم ایکسکرشن۔ وَلہٕ وۄنۍ بہٕ دِمہٕ نظرا، گٔے ما کُن، ڈَلے ما اورٕ یورٕ۔ ہتا ہیوٚر کھٔسۍ واج ہیوٚر، یہِ حظ چھُ سۄن، وٕنۍ حظ گٔژھِو یِرٕ۔ ہتا ہوٚتٮ۪ن کٔرِو ہوٚتٮ۪ن۔ تَتٮ۪ن چھِ سیٚنٛد ہتا ترٛاو۔ تَتٮ۪ن حظ چھُ سمندر، سمندرس منٛز کٔرِو یہِ کیٛاہ گوٚو ییٚتٮ۪ن حظ گٔژھِو یِرٕ۔ بہٕ گوٚو جانور کرناوو، بچن سمندر نہ ؤسِو، بڑٮ۪ن سمندر نہ ؤسِو۔ کٔرِو ییٚتٮ۪ن آبہٕ لڑٲے۔ أسۍ کرو یُتُے۔ کیٛاہ حظ کٔرِو یُتُے؟ مےٚ لوٚگ شُشمہٕ۔ بۄچھِ لٔجوا بۄچھِ؟ بۄچھِ تہِ لٔج۔ نیٖرِو، نیٖرِو، پٔکِو تُہۍ، بہٕ یِمہٕ توٗرۍ، پٔکِو تُہۍ۔ کھٮ۪مو بتہٕ۔ پٔکِو، پٔکِو، نیٖرِو۔ بہٕ گوس تۭرِ سۭتۍ ختم۔ بہٕ ہا پانہٕ بٔلِم کرٕ سرٛان۔ تۭرو کھوٚت۔ ہتو ییٚلہِ وُہٕرۍ شیٚیہِ رٮ۪تۍ کرو سرٛان، اَدٕ کھسہِ نو تۭر۔ ژھٕنِو ژٕ بلاے، مےٚ دَپیٛاو میڈمہِ، دَپیٛاو مےٚ یوٗرۍ یی زِ، سُہ ہا چھُ ییٚتھۍ پارکہِ منٛز کَتہِ تام، ؤتھِو دِمو وۄنۍ نظر۔ میڈمہِ ژھٕنہِ بلاے، گۄڈٕ کھٮ۪مو بَتہٕ، بناوو سٔرکٕل۔ پھیرٕ، پھیرٕ، پھیرٕ۔ کوٚت کھوٚت؟ پھیرٕ۔ کڑ، کڑ، کڑ۔ مےٚ ہا بوٗز سورُے، تُہۍ چھِو کَم تام میڈمہٕ ویڈمہٕ سۭتۍ، ہاں؟ نہ حظ، اَسہِ چھَیی نہٕ۔ تۄہہِ کٔمۍ ووٚن؟ تۄہہِ چھُنہ وٕنہِ وَنان؟ نہ حظ، تۄہہِ بوٗزوٕ اَدلہِ بدل۔ أکسٕے شرطس پٮ۪ٹھ کرو ہا معاف۔ کَتھ پٮ۪ٹھ؟ سیُن ترٛٲیِو یُکُن میٛٲنۍ۔ ژٔٹِو سا۔ یہِ حظ چھُ، یہِ کیٛاہ چھُ کوکونٹ۔ کوٚرمُت؟ کوکونٹ۔ کوکونٹ۔ کَتھ پیٹہِ چھُ کوکونٹ؟ مےٚ چھُ کۄکرٕ منٛز اَتہِ۔ کۄکرٕ منٛز ہا؟ بیٚیہِ دِیِو بیٚیہِ رَژھا کینٛہہ یَتھ کَولہِ منٛز، نوٚو بیکلا۔ یہِ چھُ وان۔ بہٕ ہا نیرو۔ وانٛٹھ نِیِو نا۔ یہِ کٔرِو ییٚتہِ کینٛہہ۔ نہ حظ۔ مےٚ منٛدچھٲیِو۔ مگر یہِ سر تہِ ہاو نوٚو نفژٕ موٚکُر، ٲلوٕ وُچھ سیُن تہِ دِیِو اَسہِ چھُنہٕ ٲلوَے۔ ہاکھ وُچھ تَتھ چھُنہٕ وارِ ہاکھٕے۔ وٕچھِو وۄنۍ۔ کھیٚیِو، کھیٚیِو، رِستہٕ لٲگِو کھیوٚن۔ شُکُر تہٕ ثنا بَنے میٛانہِ خۄدایا شُکُر الحمدللہ۔ ؤتھِو، ؤتھِو، أسۍ کَرو کٲم، أسۍ گژھو پاچَن نظرا دِنۍ۔ گۄڈٕ چھِ أسۍ، گۄڈٕ چھِ میڈم چھو سۭتۍ؟ اَوا، پَکو میڈم چھِ برٛونٛہہ سۭتۍ، أسۍ وٕچھو سۄ چھا اورٕ، سۄ چھِ ژھانٛڈٕنۍ کُل پارکہِ۔ میں نکلا گاڑی لے کے راستے میں تجھے دیکھا تو یہ جانا صنم۔ پرٛٮ۪تھ وٕنۍ پرٛاو بہٕ، مےٚ ہا گوٚو گنٹہٕ سر، ییٚتہِ۔ سر، مہربٲنی کٔرِتھ۔ وۄنۍ چھو تۄہہِ پَیی وۄنۍ۔ ہتا، مےٚ ہا گوٚو گنٹہٕ ییٚتٮ۪ن واران کران، تُہۍ ہے ترٛےٚ چھِو ویسے تہِ، بہٕ چھُس کُنُے زوٚن، یہِ ہا درٛاے مےٚ کُرکُرے منٛز۔ نیٖرِو ییٚتٮ۪ن۔ ہے، ہتا، یپٲرۍ نیر، ژےٚ ہاو چھُے کاوٕ گرٛٮ۪ن زیادَے۔ نیرٕ کُن زَن چھُ گٲڑۍ، یہِ چھُ اَسہِ کران۔ ہاے خۄدایا، کم ٹینشن اوسا؟ کَتھ چھُکھ بیوٗٹھمُت پَشتاونہِ؟ او، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ یہِ ما سکوٗل منٛز تہِ کٲم، ییٚتہِ تہِ کٲم، یَتھ گوٚوُے سُہ ہُہ انگریزوں کے زمانے کی حکومت۔ جیلر۔ اَوا، جیلر۔ بوٗزتھو؟ أمۍ حظ ووٚن پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ کٲم۔ بہٕ نہ ترٛاوٕ نہٕ، بہٕ کَرو أمِس سۭتۍ آز تہِ لڑٲے، پگاہ تہِ لڑٲے۔ کیٛاہ کَرَکھ أمِس وۄنۍ؟ أمۍ وٕچھ میڈم، أمِس ڈَلے نٮ۪س، أمۍ دیُت سٹوٗڈنٛٹَن چوب، بہٕ درٛاوُس۔ بوٗزوا؟ اَتھ وٕچھ یہِ پہر، صاف ماری، صاف ماری، سَرٕے۔ بس آز موٗد۔ کیٛاہ گوٚژھ کیٛاہ؟ بس تھوٚد، تھوٚد ژٕ آکھ ہوٚتہِ پٮ۪ٹھ مےٚ سۭتۍ لڑٲے کرنہِ دو۔ پکہٕ پانہ واپسٕے گوٚو ایکسکرشن، مےٚ کوٚرُکھ چوبو سۭتۍ سیوٚد تہٕ بہٕ حظ شۄنٛگہٕ ہا گرِ۔ اما میانہِ خۄدایا، 8 بجے۔ یہِ ویس راج کیٛاہ جانو اکار کار چھُنہٕ؟ ویس راجا۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ کمرس تھپھ کٔرِتھ؟ کمرس کیٛازِ چھُکھ تھپھ کٔرِتھ؟ کیٛاہ دبرٕ کنو گٔے یِم آز؟ ہتا مےٚ ہا چھُ پتہ، ژےٚ اوسُکھ دۄہے شیٖژ، ژےٚ آسہِ تتہِ تہِ کٔرمٕژ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ شیخ۔ تۄہہِ چھُو باسان بہٕ کرٕ شیخ؟ ہتا مےٚ ہا کوٚر تٔمۍ چٲنۍ وۄستادن فون، دوٚپُن یہِ ووت مےٚ ییٚتہِ واپس، أمِس کٔرٕے مےٚ ژامن سیٖٹی تہٕ ٹٮ۪ٹہٕ ہاکھ یکجا۔ ہاو۔ ژےٚ نہ حظ چھے پتہ، مگر ژےٚ حظ چھُ گاڑے ہاو گژھان ژٕ۔ ژےٚ ہاو یہِ۔ وۄستادس چھو یِتھے وۄتھان واپس گٔیو وٲرٲنی۔ پنٕنۍ ووٚن نی نہٕ پنُن بیل۔ نہ حظ، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ، وۄتھٕ وۄتھٕ نیر کر آرام۔ بس وۄنۍ گٔے۔ نیرٕ نیرٕ۔ مےٚ باسان مےٚ پھسیو میٛادٕ لڑکایہِ منٛز۔ گۄڈٕ چھِ یِمن أزکٮ۪ن ماسٹرن تہِ یہِ ہسا یہِ ہٲنۍ، یِم چھِ کران گۄڈٕ شُرٮ۪ن سۭتۍ مذاق، پتہٕ دپان ہے یِم نہ سا چھِ کران اَسہِ عزتٕے۔ گۄڈے تھاوہن کنٹرولس منٛز پنُن پان تہٕ یِم تہِ روزہن کنٹرولس منٛز۔ ہے وۄنۍ کیٛاہ کرو؟